De Hauptbedakjunk. Well Gott han, daut de Frues äa Kopp bedakjen sellen? Ieeschte Korinta 11:3. Oba ekj wull, daut jie wissen, daut de Kopp von jieda Maun es Christus, un de Kopp von de Fru es de Maun, un de Kopp von Christus es Gott. Aulsoo, dit es de Punkt von disen Tekst äwa Frues un de Hauptbedakjunk. Doa es ne Räajunk enne Kjoakj von dee, daut de Frues sellen ne Hauptbedakjunk brucken, un de Räajunk staumt von de Onsechaheit en Jesus Christus. Daut es een Senn von kort komen, om Gott to jefaulen, un een Velangen, om waut bieterlich to doonen. Eene bietersche Mood, waut eenem apoat sat un waut een Tieekjen moakt von een Opfa ooda een Tieekjen von daut eena sikj hanjejäft haft, un daut es, wuarom daut passieet. Hee sajcht, daut jieda Maun, dee doa bät ooda profezeien deit, met sien Kopp bedakjt, brinjt Onea to sien Kopp. Daut es, wuarom de Mana äare Heed vom Kopp nämen doonen, wan see bäden, oba wan see eene Vespräakjunk moaken to äa Launt, doamet wiesen dee, daut see äa Kopp nich bedakjt han un daut see unja de Rejierunk sent. Sien Koppleidunk es de Rejierunk. Hee deit nich sikj selfst opphäwen, oba sien Koppleidunk es Gott, waut emma de Toostaunt. Ooda jieda Fru, dee doa bät ooda profezeit, met äa Kopp onbedakjt, brinjt Onea to äa Kopp. Unjascheedlich von däm Maun, sien Kopp saul nich bedakjt sennen, wan hee bät ooda profezeien deit. Un de Fru saul äa Kopp bedakjt han, wan see bät ooda profezeit. Hee moakt een Unjascheet. Wuarom? Hee sajcht ons wuarom. Wan de Fru nich bedakjt es, dan lot äa uk jeschoaren sennen. Daut es daut selwje, aus wan see äare Hoa gaunz aufjeschäat wudd han. Oba wan daut ne Schaund es, fa de Fru jeschoaren ooda jeputzt to sennen, gaunz secha, Paulus un aul dee, dee am schreewen, wissen, daut et ne Schaund wia, wan ne Fru äare schmocke lange Hoa aufschäaren wudd. Ooda wan daut ne Schaund es, fa de Fru jeschoaren ooda jeputzt to sennen, dan lot äa bedakjt sennen. Hee sajcht, wan de Fru äare Hoa well kort aufschnieden, dan lot äa äare Hoa uk gaunz aufschäaren. Ooda daut wudd ne Schaund sennen, aulsoo dan lot dee lang wausen. Hee sajcht, wäajen een Maun secha saul nich sien Kopp bedakjen, wäajen daut selwje, hee es daut Bilt un Ea von Gott. Oba de Fru es de Ea von dän Maun, doa es een Unjascheet. Aulsoo hia see wie de Kjäd von kommandieren. Ieescht hab wie Gott däm Voda, un dan unja am es de Maun. Gott es sien Kopp, un unja dän Maun en dise Kjäd es de Fru, un de Maun es äa Kopp. Daut sent Oomkje un Mumkje. Wäajen de Maun es nich von de Fru, oba de Fru von dän Maun. Un de Maun wia uk nich fa de Fru jemoakt, oba de Fru fa dän Maun. Doawäajen saul de Fru Macht opp äa Kopp han, wäajen de Enjel. Macht, aus daut äa Kopp bedakjt es, see haft lange Hoa. Daut es ne Erkjläarunk von Kontroll von bowen, wäajen de Enjel. Daut es ne Bewiesunk to de Enjel, daut see unja de Autorität von äa Oomkje es, dee unja de Autorität von Gott es, un soo es daut ne Diedunk to de Enjel, daut see äa Oomkje unjadon es, un daut de Enjel äa nich aunschieren sellen. Ieeschte Mose 6:1 derch 4. Daut es een Staunt, wua dan de beese Jeista nich soo leicht de Fru to Doa komen kjennen. Rajcht en junt selfst, es daut paussent, daut eene Fru to Gott bät onbedakjt? Hee wiest wada trigj no de Natua. Hee froacht, es daut rajcht, daut eene Fru to Gott bät onbedakjt, met äare Hoa aufjeschäat? Deit de Natua nich selfst die lieren, daut wan een Maun lange Hoa haft, daut et ne Schaund es to am, wäajen lange Hoa bedakjen sien Kopp? Oba wan ne Fru lange Hoa haft, daut es ne Ea to äa. Wäajen äare Hoa sent äa jejäft fa de Bedakjunk. Hia haft hee dän Punkt utjedrekjt, daut lange Hoa de Bedakjunk es. Een Maun saul nich lange Hoa han, wäajen daut es ne Bedakjunk. Hee es unja Gott siene Autorität, oba de Fru saul lange Hoa han, see es unja dän Maun siene Autorität. Daut es waut onschuldjet, wan de Fru to soone jesazliche Tradition jebungen woat. Aulsoo, wan du die aun de Bibel hoolen deist leewa aus aun een Mensch, dan läs Ieeschte Korinta 11, un du woascht daut kloa seenen, daut de Hoa jejäft sent fa de Bedakjunk. Gott haft dän Unjascheet jemoakt, nich ekj. Daut es, woo de Schreft läst. Un de Hoa sent jejäft fa de Bedakjunk. Wan doa wäa strieden well, wie han nich soone Aunjewanheit, dit es, woo Gott sikj äwa de Sach feelen deit. Aulsoo wan du Gott gaunz jefaulen west, dan doo aul dise Dinja befoljen.